Медводдза пӧжаръяс да тайӧ пӧсь кад кежлас дасьтысьӧм йылысь сёрнитісны регионса лесничӧйяс аддзысьлӧм дырйи. Ковидлӧн вывтасьӧм бӧрын тайӧ медводдза нин татшӧм паныдасьлӧм. Кыдзи кутасны дорйыны биысь парма, тӧдмаліс Анастасия Тюрнина. Медводдза пӧжар Комиын пасйӧма май 15-ӧд лунӧ Кулӧмдінса лесничествоын. Сотчис матӧ куим сюрс квадрата метра вӧр, ставыс кусӧдӧма. Куим вӧрса пӧжар нӧшта Княжпогост районын Кывтывва туй дорын пасйӧма тайӧ лунъясӧ нин. Кыкыс ичӧтикӧсь, а со коймӧдыс вель ыджыд. Сотчис водзвыв арталӧм серти 24 гектар вӧр. Причина поджога, как мне кажется, Ӧзйӧмас мыжа, чайта, морт. Сэні пӧжарыс ӧти туйын. Вермас лоны, кодкӧ шыбитіс куритчан либӧ водзвыв кӧсйӧмӧн ӧзтіс. Биыс кусӧдӧма, повны некодлы нинӧмысь. Синоптикъяс серти, таво лоас жар гожӧм. Та вӧсна вӧр-ва доръян министерствоын зільысьяс сюся дӧзьӧритӧны поводдя. Юӧръяс босьтӧны уна сикас ӧшмӧсъясысь. Ӧні пыртны Комиын пӧжаркӧд водзсасян сезон оз на ков. Шойччан лунъяс кежлӧ кӧдздӧдыштлас, но регион пӧсь кад кежлӧ дась, висьталӧ ведомствоӧн веськӧдлысь Екатерина Киселевич. Мы признаны готовыми, была неплановая проверка. Миян ставыс дась, вӧліс прӧверка федеральнӧй вӧр агентствоысь, 10 лун муніс. Туялісны став вӧр станция, авиа юкӧнъяс, кабалаяс. Став сертиыс ми дасьӧсь. Регионса став кусӧдчан юкӧныс дасьӧсь быд здукӧ тышкасьны бикӧд. Та вӧсна лесничествоясӧн веськӧдлысьяс медводдзаысь некымын воын нин чукӧртчисны юркарын. Быдӧн дась висьтавны и аслас овмӧсын серпас йылысь. Шуам, Помӧсдінса вӧр овмӧс дӧзьӧритӧ 680 гектар вӧр. Ыпъявны вермасны еджыд нитшка расъяс, важ кераланінъяс, татшӧмыс абу этша. Ми быд во, конечно, составляйтам, вӧчам лесной план тушения лесных пожаров. Вот, сэтӧні ставсӧ гижӧма, кыдзи ми долженӧсь организуйтчыны, кодъяскӧд вӧчны взаимосвязь, вот там это, авиаотделение, лесопожарный центр, пожарная частьяс, вот, ставным тіянкӧд ӧти сьыланкӧ, коллективная, организованная, то вермам, шуам, кусӧдчыны, кусӧдны пӧжаръяс. Но зэв ёна, зэв ёна, конечно, зависит, шуам, кутшӧм лоӧ гожӧмыс. Если, конечно, жар, если лоас ойӧ уна гым, конечно, лоас сьӧкыд. Пӧжарыс — сійӧ опаснӧй удж. Вот, и колӧ чукӧртны сэтшӧм йӧз, кодъяс уже уджалісны пӧжар вылын, и профессионалъяс, кодъяс миян ӧні эмӧсь нин, важӧн нин уджалӧны. Правительстволӧн тшӧктӧм серти, мартын вынсьӧдлісны 240 сикт-грезд, кӧні колӧ повны вӧрса пӧжаръясысь. Май 20-ӧд лунӧдз парма ыпнитны вермас Луздор, Койгорт, Сыктыв, Кулӧмдін, Сыктывдін, Кӧрткерӧс, Емдін районъяс да Сыктывкарын. Та могысь вынсьӧдісны ведомствояс костса удж, доброволечьяслысь зільӧм, но век жӧ эм на мый йылысь мӧвпыштны. У нас по-прежнему не закончена с вами работа. Миян ӧніӧдз абу сигӧртӧма удж муниципалитетъяскӧд, места вылын абу индӧма став ин, кытчӧ колӧ кодйыны кусӧдчан орӧминъяс. Найӧ и видзасны сикт-грезд биысь. Личнӧй состав тшӧтш дась, велӧдӧма. Регионын зільӧны 10 лётчик-наблюдатель, регыд на дорӧ йитчасны нӧшта нёльӧн. Экология федеральнӧй уджтас серти, вӧр кусӧдан шӧрин ньӧбис кык автобус, автоцистерна, снегоход. Эмбурыс быд во содӧ. И ставыс тайӧ вӧчсьӧ, мед кусӧдчан уджыс муніс бура котыртӧмӧн, мед пӧсь кад Комиын коляс лӧня. Анастасия Тюрнина, Олег Жуковский, «Юрган» телеканал.